Ha, sebagai menandokan bahawasanyo sekironyo bendo perkaro ning ni, Nabi kato, bilo berlaku bendo ni, inilah menando bahawasanyo kiamat doh pun hampir-hampir doh. Ha, dekat hari kiamat doh. Mano kito tok buleh nok, kito nok galik-galik, kito nok santai-santai, kito nok rilek-rilek, tok buleh doh. Kito keno kejarkan amal ibadat kito. Ha, keno kejarkan amal ibadat kito. Baik amal ibadat kito merupokan, apo ni, merupokan ibadat semaye kito, puaso kito, puaso sunat kito, qado kito, atau berzikir kito, baco Qure kito, atau khairat merupokan harto bendo kito, tak dok kiro doh. Ha, kerano ambo raso tok lamo doh. Ha, deh, ambo raso ni tok lamo kito hidup ni. Allah, tok lamo doh kito ni. Nok royak kato, kemungkine tok berapo hari, tok berapo bule, tok berapo tahun, ha, kito ake hile di mato manusio di kampung kito, di kawase kito. Ha, ore tok napok doh kito, ore tok terlihat kito, nok royak kato. Kerano kito hile di mato, kito berado di alam barzakh. Mako yang kito risau, yang kito takut sekali hari ni nyo, di alam barzakh lah. Sudoh kematie kito, iaitu alam barzakh lah kito ake menghadapinyo. Mako apo sajo yang berkaitan dengan alam barzakh, kito mesti hadapi satu persatu. Tak ado ore lain doh, kito sendiri doh. Ha, sebab tulah molek baik, buruk jahat, ataupun buruk baik ni, kito doh. Kito lah keno menyelesaikan apo sajo yang kito menghadapi di alam barzakh. Seteloh alam barzakh, alam mahsyar. Selepas alam mahsyar, ha, kito duk pulo di tempat time-time amale. Ha, ataupun kito keno soal oleh Allah Taala. Kito disoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala satu persatu. Ha, tu insya-Allah ambo nok cerito sikit sebanyok sebelum nok masuk ke hadis alamat kiamat. Ha, sebagaimano Allah Taala duk cerito kito dalam suratul A'raf, ayat yang ke-8 dan yang ke-9, yang mano ambo baco tadi, Tuhe kato, "والوزن يومئذ الحق. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون." Tu bunyi ayatnyo. Tu ayat yang pertamo, ayat yang ke-8. Tuhe kato, "والوزن يومئذ الحق." Timange pado hari itu meme benar. Meme betul, meme sungguh. Ha, buke bohong-bohong dok. Buke ore duk kato, duk menakuti, nok wi takut, royak nok wi takut sajo, bendo tak dok kali wak wi takut yo ke? Dok, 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 dok. Tuhe kato sendiri dalam surah ni, "والوزن يومئذ الحق." Timbange itu, يومئذ, pado hari itu, hari kiamat nu lah. Maso kito nok gi berpisoh kito di pade mahsyar, nok menuju ke syurgo lagi ake date. Oh, situlah kito keno time, nok royak kato. Kito keno time, kito keno time. Meme timange tu pado hari itu الحق. Sebenar. Ha, sebenar. Buke bohong dok. Buke duk bohong dok. Buke dusto dok. Meme betul, Tuhe royak siap-siap doh. Hanyo kito nok time tok time tu wallahu a'lam. Itu rahmat daripado Allah Taala. Kalu kito ore terbaik, ore yang diredoi oleh Allah Taala, ore yang diampunkan oleh Allah Taala, kemungkine rahmat Allah Taala bui kito tu, oh tu mujur sekali lah. Tapi ini Tuhe duk royak dalam Qure ni meme. Hok ni kebiasoe nok royak, Tuhe royak ni. Ha, Tuhe duk royak ni. Tuhe kato lagi, Tuhe kato gano, "فمن ثقلت موازينه." Mako siapo yang berat timangenyo, ha, sapo yang berat timangenyo di hari timange tu, bilo kito time esok gi berat balik pahalo kito. Tuhe royak selalu doh di dunio, hari ni kito tahu doh. Lo ni kito tahu doh, kito baco Qure ni kito tahu doh, kato Tuhe nok wak gapo kito. Keadoe kito gapo namo tu Tuhe royak siap doh. Hanyo kito ngaji tok ngaji, dengar tok dengar. Kalu tok pernoh dengar, tok pernoh tahu sikit habuk. Tak dok raso takut sikit habuk. Tak dok raso bimbe. Tapi kalu ore dengar, meme dio takut sekali. Ado timange sano. Dan time tu ceh doh tu. Ha, time ceh doh tu. Dio keno ado berat sebeloh, ringe sebeloh, ataupun samo berat. Tapi jare kemungkinenyo samo berat ni. Ha, jare, nok royak tu. Bilonyo pertimbange kito atau timbange kito di akhirat esok sakni tu, ha, adonyo sebenar, Tuhe kato sapo yang berat timbange dio tu, Tuhe kato, "فأولئك هم المفلحون." Ore tu ore yang dapat kemenange. Ore ni ore jayo, ore ni ore mene. Ha, tok soh duk laung lah di hari ni nok royak kato mung mene ko, aku aloh ko, tok soh royak lah. Nu, di hari akhirat esok. Di hari akhirat esok nu hari kemenange ko, hari kekalahe. Hari beruntung ko, hari celako gitu. Ha, ni nok royak kato kito hok sebenar, dek nung lah. Dek nung hok sebenarnyo. Hari ni buke sebenar lagi. Banyok ore duk laung-laung, kato ore ni jayo, ore ni mene, ore ni kaloh, ore ni mace-mace. Tapi hok sebenarnyo di akhirat esok. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, ha, sidang penuntun sekalian. Ha, sebab tulah kito keno jago di hari ni. Ambo ni selalu mengingati. Ambo ni selalu bui peringate kepado puok kito semuo, khususnyo kepado diri ambo dan ahli keluargo ambo sendiri. Neh, ha, tu hok utamo sekali nok royak tu. Ingak molek, ingak molek. Kito nok pindoh, kito nok pindoh, kito nok pindoh. Ha, ambo nok pindoh, demo nok pindoh, lambak bangak yo. Dulu kedie nok royak tu. Ha, suatu hari ambo ake tak dok di sini, demo pun ake tak dok. Tak adok, tak adok sapo dio ado, sikik lagi tengok. Ha, tu insya-Allah beringaklah, beringak. Meme ni Tuhe dok royak dale Suratul A'raf ni nok royak tu. Ha, Tuhe kato doh, "Wal waznu yauma idzinil haqq." Bermulo timenge pado hari akherak esok ni meme benar, al-haqq, makno benar, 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 benar. Buke dok cerito dongeng dok, buke dok royak demo nok wi demo takok dok, hok sunggoh. Hok sunggoh pokcik, pokcik weh, hok sunggoh, hok sunggoh. Ha, sining doh buleh belalok mato ni. Tuhe pun royak lah doh. Oghe hok berak timenge ni oghe jayo. Oghe jayo, oghe jayo. Faman saqulat mawazinuh. Ha, faman saqulat, mako siapo, mako barang siapo, saqulat mawazinuh, yang berak timengenyo, faulaika humul muflihun, mako itu-itu oghe iyolah oghe tulah yang beruntungnyo. Oghe yang berjayo, oghe yang beruntung, nok royak kato. Tak adok doh. Sebaleknyo Tuhe kato pulok. Selepah pado ayak tu, ayak yang ke-8, yang ke-9, wa man khaffat mawazinuh. Mako barang siapo yang ringe, sapo yang ringe, time tu ringe, pahalo dio sikik. Ha, tu. Gi ringe. Hok sakni gi berak, berak pahalo. Ha, berak pahalo. Ni di ayak ni. Padahal ayak lain pun royak doh. Di ayak lain pun Tuhe dok royak belalana. Dok royak masaloh timenge ni. Ha, tu. Neh. Ha, hok oghe berak timenge ni. Sebaleknyo, Allah Taala kato, barang siapo yang ringe timenge dio, Tuhe kato, "Faulaikal ladzina khasiru anfusahum." Faulaikal ladzina khasiru anfusahum. Mako itu-itu oghe iyolah oghe yang rugi mereko itu ake diri-diri mereko itu. Oghe tu oghe panggil oghe rugi. Oghe rugi, oghe rugi. Tuhe royak doh rugi, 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 rugi. Tapi rugi pun oghe royak atah dunio, tak dok sapo dio hira. Duk kaceh situ. Duk kaceh situlah buak bendo doso-doso. Duk kaceh situlah nok royak tu, bendo duk capok diri dale kebinasoe nok royak tu. Banyok, banyok, banyok. Temu nerako nu baru tahu. Tengok nerako nu baru sina mato. Royak atah dunio sudoh royak. Kalu kito royak, demo ko murih. Ko kecek bendo sebena, ko maroh. Ha, nok royak kato. Ha, ni nok royak kato, keadoe kito hidup dunio ni nok royak kato, seolah-olah kito tak napok di mato kito tu keadoe di akherak esok ataupun nerako Tuhe lagi ke date. Ha, ni sebelum nok wak penetue. Yang kito nok gi ke syurgo ko nok gi ke nerako? Nok gi cabe syurgo ko nok gi cabe nerako? Ha, ni penetue yang pertamo iyolah sebagai timenge. Tengok Tuhe Maha Adil. Time dio, time, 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 time. Ha, tu. Neh, time. Padahal masuk syurgo ni denge rohmak dio. Hok tu tah dio lah. Neh, tah dio lah. Ha, tapi dok royak kato, hok Tuhe dok royak ni hok kebiasoe. Hok kebiasoe. Hok dio kecuali tu, wallahu a'lam lah, rohmak dio lah tu. Allah dio ni lah berak, berak time tak naik lasong. Tapi Tuhe wi masuk syurgo, alhamdulillah. Itu rohmak daripado Allah Taala. Hok ni kebiasoe Tuhe dok royak. Ha, hok kebiasoe nok royak tu. Hok tu rohmak Tuhe, hok Tuhe nok bui พิเศษ. Ha, Tuhe nok bui พิเศษ tu tak dok aroh tu. Ha, hok tu tah Tuhe lah. Kareno syurgo ni nok royak tu, kito masuk ni denge rohmak, buke denge ibadak sajo dok. Hanyo ibadak gapo semo sebagai test. Ha, sebagai test kito nok royak kato. Ha, tu nok royak tu. Ha, tu nok royak tu. Ha, apo ni? Tuhe dok royak dale Qure ni. Ha, tu. Ni kebiasoe nok royak. Oghe yang time ringe sebeloh balek doso, faulaikal ladzina khasiru anfusahum. Itu-itu oghe iyolah oghe yang rugi mereko itu ake diri-diri mereko itu. Ha, ni kito panggil nyato sekali, atah dunio dio tak dok begaduh, dio tak dok begaduh. Dok begaduh hok dunio yo. Hok akherak tak dok dok begaduh. Oh, kade-kade semaye tak tahu kok mano, begaduh kijo, begaduh cari make. Ha, sapa tak de nok cari make hok hala, cari hok hare. Cari hok hare nok royak tu. Ha, pah tu nok lagu mano? Ha, ni nok royak oghe yang rugi. Oghe yang langga perintoh Allah Taala, oghe ni oghe rugi nok royak tu. Ha, oghe ni oghe rugi. Oghe ni oghe rugi, Tuhe kato, bima kanu bi ayatina yazlimun. Nah, ore ni duk atah dunio dulu denge ayak-ayak Tuhe, denge tando-tando Tuhe, denge ayak-ayak Tuhe, baik ayak merupoke Al-Quran, baik tando-tando kebesare kan ado Allah Taala, dio takdok padu dok, takdok padu dok. Pentingnyo dio buleh idup, dio buleh kayo, dio buleh sene, dio buleh gapo, takdok kiro hare ko hala, dio ganyang belako. Dio make belako, asalnyo gapo sajo takdok kiro doh. Hok demo hok dio, hok dio pun hok dio. Ha, hok ni panggil ore ni zaleng, yazlimun, ore ni masuk dale ore yang zaleng. Tak zaleng bakpo? Bendo hok tahu cerak-cerak doh. Bendo hok tahu cerak-cerak doh kato, bendo tak keno denge ugamo, bendo tak keno denge garise-garise ugamo, tibo-tibo dio kerjo jugo, dio berlaku jugo bendo tu, dio buat jugo bendo tu. Ha, ni apo panggil ore seoloh zaleng, capok diri dio dale kebinasoe. Mano binaso? Susoh di akhirat. Habis ni ore ni panggil ore rugi. Ore rugi, ore tak berutung dok. Ore hok tak berutung ni, ore hok Allah Taala redo. Ha, sebab tu kito duk atah dunio ni, kito keno cari keredoe Allah Taala. Ha, kito keno cari keredoe Allah. Buteh keredoe Allah Taala nilah. Ha, buteh keredoe Allah Taala nilah panggil poin ni hok penting sekali dale hidup kito. Biar kito wak gapo-gapo, meme Tuhe redo. Ha, mohong ke keredoe, "Ya Allah, bagilah kepadoku keredoe-Mu, ya Allah." Ha, tu kito mitok redo, ya Allah. Kito mitok redo. Apo sajo yang kito lakuke. Baik ibadat kito, baik poso, baik semaye, baik sedekoh, baik tulung ore ko gapo, kito ingat kato redo Allah Taala. Buke ore laeng dok, demi keredoe Allah Taala. Ha, hok tu kito nok sekali tu. Redo ni makno Tuhe kene. Ha, tak nati banyok, tak nati besar. Ha, tapi kito nok keredoe Allah Taala. Kalu kito tahu, oh, kito ni duk hari ni, Allah, wak sejik 40 buteh doh. Tapi takdok keredoe Allah Taala, kito nok wak gapo namo? Kito nok wak gapo? Ha, takdok keredoe Allah Taala. Hok noknyo keredoe Allah Taala. Walau sikik sekalipun, noknyo redo Allah Taala. Ha, tu nok royak kato, redo Allah Taala ni besar sekali. Ha, deh. Sebab tulah kito keno mitok dale doa-doa katik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ha, Allahumma inna nas'aluka ridha, nas'aluka ridha. Ha, he Tuhe, aku mitok padomu ni ridha. Ha, tu. Kito mitok redo. Ha, dan kito mitok syurgo. Ha, tu nok royak tu kito keno mitok. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ridhaka. Ridhaka. Ha, tu. Kito mitok redo Engkau. Aku nok mitok lah, ya Allah, gapo perbuate aku nok mitok Mu redo, ya Allah. Hok ni hok penting kali, ingat molek. Bilo ado buteh ni so, ikuk gapo namo pun. Ha, ikuk gapo namo. Kerjo buat kito, usaho kito, sedekoh kito, zikir kito, amal ibadat kito, insya-Allah bilolah Tuhe redo. Allah, ore ni syurgo tepak dio nyo. Nah, radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Ha, ado Tuhe duk cerito dale surah tu gapo? Ha, lam yakunil ladzina kafaru. Ha, tu nok royak kato, Tuhe duk cerito berkenae denge redo ni buteh besar sekali. Ha, buteh besar sekali. Biar apo-apo, bui Tuhe redo. Ha, kito nok wak apo, ya Allah, redolah kepadoku, ya Allah. Ya Allah redo. Jadi kito keno ikhlas betul-betul kerano Allah. Ha, tu barulah kito ni dapat keredoe Allah Taala. Ha, ni Tuhe duk royak siak-siak doh. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penutung sekalian, bahawaso kito hidup di dunio ni, ha, kito keno jago-jagolah. Ha, jange duk sedak sangat kito. Jange duk sedak sangat. Lebih-lebih lagi kito berado di maso yang penuh denge ujie Allah Taala. Di maso virus, di maso penyakit yang melandoke umat seluruh dunio di hari ni. Ha, deh. Ha, iaitu virus Corona 19 ni. Ha, virus COVID ni, 19 ni. Ha, nok royak tu. Nah, sebab tulah ingak molek, ingak molek. Ambo demo supo yo. Ha, samo-samo kito nok kembali ke rahmatullah. Samo-samo kito nok hile daripado dunio. Kito buke tetak sini dok. Ambo sekada ning yo. Hari ni duk buleh kecek, duk buleh beroyak, duk buleh cerito sikit sebanyok. Hok ambo reti, hok ambo belajar sekada. Nok wi adek kakok saing tu, ha, buleh denga gapo namo yang Allah Taala cerito, yang Nabi duk cerito dale hadih dio. Tu sekada. Ha, buleh ceritonyo. Kemungkine ni, sikit lagi takdok doh ambo. Ha, takdok doh. Ha, sikit lagi takdok doh. Keno panggil kembali ke rahmatullah doh. Ha, sebab tu kito keno beringat sekali. Kerano ado satu hadis. Ha, satu hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari, Imam Muslim. Ha, hadis ni agok kato, apo panggil, kito keno jagolah. Besar nok royak tu keadae kito lagi ake date. Ha, yang ni apo maksudnyo hadis ni? Hadis nok royak tu satu hari kito duk di mahkamah Allah Taala. Kito keno bicaro di mahkamah Allah Taala. Ha, deh, ibu ayoh, ha, di kampung, di mano sajo berado, satu hari lagi ake date, hari ni dok lagi, hari ni kalu masuk mahkamah pun mahkamah di dunio. Mahkamah di dunio. Nah, bahaso Siye kato ศาล, ศาล hari ni. Se hakim, tepak bicaro hukum. Kes-kes siapo yang melibatke denge kesalahe, mako ado kes dio. Keno bicaro. Mace mano keputuse tu, wallahu a'lam. Para hakimlah yang menentuke keputuse sudohnyo kepado kito setiap oghe ni. Adopun di akhirat esok, dok, Allah Taala sendiri. Allah Taala sendiri sebagai hakim. Diolah ake tanyo kito satu persatu. Dio ake tanyo kito satu persatu. Ha, ni panggil Mahkamah Rabbul Jalil. Mahkamah hok Tuhe. Ha, ni kito keno masuk mahkamah. Tiap-tiap oghe keno masuk mahkamah. Kecuali yang Allah Taala kasih, yang Allah Taala bagi rahmat kepado dio. Ha, izin kepado dio yang tak keno masuk mahkamah dok. Ha, panggil pakai bibik bek tegak selalu doh, nyok, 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 perak gi syurgo selalu doh. Menimba hadap syurgo selalu doh. Tak dok ke mano-mano doh. Kiri kane tak dok, ke depe semato doh. Allah, tu alhamdulillah nok royak tu. Ha, tu. Nah, kito hok biaso ni, nok royak tu, kito ni ake jupo denge mahkamah Allah Taala. Ake jupo denge se hakim. Ha, kito sini panggil se hakim, mahkamah. Ha, tepak menjatuhke hukum. Yang mano kito hidup selamo 60, 70 ni mung buat gapo namo gatik. Mung derhako ke aku berapo kali. Ha, mung buat baik berapo kali. Gapo namo gatik mung sengajo ko mung tak sengajo. Ha, tu berapo lamo mung buat doso sajo. Geno mung buleh kerah perut. Geno mung oghe royak tak reti. Geno bilo mung royak mung suko berdalih. Geno mung oghe royak sakni suko maroh ke oghe. Ha, tu buleh jawab lah. Ha, ni hadis yang mano yang riwayatke oleh Adi ibnu Hatim radhiyallahu anhu. Ha, tu. Daripado Adi ibn Hatim, daripado Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dio kato geno, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ado bersabdo. Ha, ni. Sakni royak, sakni tu hok duk royak timenge. Tu timenge. Ha, ni. Hok ni nok royak tu bilo kito time doh tu, Tuhe ake tanyo kito satu persatu. Bilo kito duk situ tu kito napok doh nerako. Kito napok doh nerako. Sedangke kito nok meniti menuju ke syurgo. Kito nok gi ke syurgo tapi bendo tu kito napok doh. Ha, tepak timenge kito ni apo panggil? Di situ kito nok meniti ke syurgo doh. Hanyo menunggu sebentar. Menunggu sebentar untuk nok timeke bekale-bekale. Ha, pahalo kito, doso kito, kito nok time, berat beloh mano? Ha, tu. Mako di situ jugo panggil mahkamah Allah Taala. Di situ keno tanyo belako, keno soal-menyoal. Keno perikso. Apo yang kito hidup selamo Tuhe wi atah dunio ni berapo tahun? Oghe hok mati mudo dio tak dok banyok. Doso dio pun tak banyok. Walau pahalo dio tak banyok pun doso dio tak banyok. Oghe hok mati akhir, oghe hok duduk dale kesilape banyok, dio ake tanggungjawab banyok di akhirat esok. Mano Nabi kato, "Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh." Ma minkum min ahadin, tidok ado seoghe pun di kalange kamu, illa sayukallimuhu rabbuhu, melainke ake ditanyo, disoalke oleh Tuhanmu. Ha, ni. Kito seremo ni Tuhe ake tanyo, ake tanyo kito, ake tanyo kito. Dio ake tanyo ambo selamo ambo duduk ni. Selamo ambo hidup di dunio ni, dio ake tanyo ambo. Umor ambo sekie, hidup sekie, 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 buat gapo namo gatik, gapo-gapo gatik. Ha, ni ingat molek lah kito di hari ni, ya. Di sinilah kito kecewo, yang kito kecewo. Kito mari tu banyok doh. Mari duduk di alam barzakh sajo berapo lamo? Duk ladung di mahsyar, duk jale di mahsyar sajo berapo lamo? Nok dihipungke di mahsyar tu lamo mano? Duk di mahsyar pulok tu nok buleh beralih mari ke tepak timenge sini ni pulok ni, berapo lamo pulok? Time pulok situ, berapo lamo pulok? Di situ dio tanyo satu persatu. Lepah tulah kito ake lakohke sirat ataupun titie yang nok sapa ke syurgo lagi ake date tu. Keno guno banyok mano? Wallahu a'lam. Ha, ni perjalane kito lagi ake date, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Keno lagu ni. Buke kato, "Oh, mati tak adok gapo, mati deh." Oh, mati kamu tak adok apo, tak apo, cukup mano pulok? Buke, buke gitu. Banyok lagi kito, banyok lagi. Pokcik mokcik, nok royak tu. Banyok lagi kito ni, nok royak. Duk dak pe kito ni panje lagi. Kito hari ni baru 40, 50, ambo 50 lebeh-lebeh. Ambo di 50 lebeh-lebeh, nok royak kato. Ha, ado hok 60, ado hok 70 hari ni, ado hok 80 tak mati lagi. Ingak, maso depe kito banyok lagi. Seteloh kito peje mato ni, lamo lagi kito duduk di alam barzakh. Duduk dale kubo ni lamo lagi. Selepah dale kubo kito ake bakik samo-samo. Hok tu gi sekali weh, gi sekali, gi sekali. Hok baru mati denge hok lamo mati, gi sekali, gi sekali. Bakik sekali, bakik sekali, bakik sekali. Bilo? Wallahu a'lam. Hari ni tak dok mati lagi. Nok royak tu maso depe kito. Ingak pokcik-pokcik, nok royak tu. Ingak pokcik-pokcik. Gapo ye Tuhe nok tanyo kito hari ni? Ingak molek. Oghe hok duk sedak di hari ni, oghe kato tak denga, tak hiro, tak gapo. Ei, bena dio, dio bekeng, tak royak lah, cenge, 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 tak hiro doh. Walau yo ambik tanoh oghe ko, yo masuk setaro oghe ko, yo curi hok oghe ko, dio tak mengaku, tak gapo ko, berute tak baya ko, tak hiro lah, menipu oghe ko. Ha, ingak molek, ingak molek. Ha, takuk sekali kito, nok royak tu. Ni Nabi royak doh. Tak dok seoghe pun, nok royak tu, di kalange kamu. Tuhe royak, إلا سيكلمه ربه. Melaike ake ditanyo, ake kecek. Yakni ake ditanyo, ake disoalke oleh Tuhe kito. ليس بينه وبينه ترجمان. Tidak ado di antaronyo, di antaro seorang kamu tu dan di antaronyo, di antaro Allah, ترجمان, iaitu penulung dan jugo peguam. Kito panggil tak ado oghe nok belo kito. Jadi, kito langsung denge Allah Taala. Kito langsung denge Allah Taala. Allah Taala tanyo kito, kito pun jawab. Yo tanyo lagi, kito jawab. Yo tanyo lagi, jawab. Tak dok oghe tengoh. Ha, tak dok oghe tengoh. Kito panggil tak adok bomo gue. Tak adok, tak adok. Pegue kito tak adok. Ha, ทนาย kito tak adok. Baso Sie kato ทนาย. Neh, bomo gue, pegue kito tak adok. Tak dok oghe nok belo kito, tak dok. Kito Tuhe tanyo. Mu buak apo namo? Mu duk atah dunio tu aku wi 68 tahun itu mu buak apo gatek? Maso mudo mu buak gapo gatek? Umo mu buak gapo namo gatek? Situ buak gapo gatek? Harto aku bui wak gapo namo gatek? Duit aku bui tu, kreto aku bui, tanoh aku bui, kebong aku bui, mu wak gapo namo gatek? Ha, jawak, jawak. Ha, makin banyok, makin lamo jawak. Ha, banyok puloh rai, banyok ratuh rai. Ha, tu duk jawak hok sebeloh nung yo, hok sebeloh tak tanyo lagi. Tanoh bene tak tanyo lagi, baru tanyo tanoh rai baru. Kebong getoh baru tak tanyo lagi, baru tanyo bak deriye baru. Baru tanyo dusun deriye baru. Baru tanyo tanoh deriye baru. Tak kiro lah. Oh, banyok-banyok. Ha ni nok royak harto dunio. Ha, tapi kalu kito guno ke jale Allah, Allahu Akbar. Ya Allah, ku buak pondok, ya Allah. 30 rai situ, ya Allah, ku wakah wak pondok, ya Allah. 10 rai situ aku wak tahfiz, ya Allah. Tanoh ku banyok, ya Allah. Di sano aku kherak wak masjid, wak balasoh. Di sano, ya Allah, aku wi wak tanoh kubo, ya Allah. Allah, berutungnyo harto oghe tu. Oh, tapi kalu serai habuk tak dok gak, ha, ayalna lah. Ha, buleh ayalna lah, ayoh-ayoh ibu, nok royak kato hari ni. Dunio ni gak tomok belako lah, tomok, tomok, tomok. Tomok sunggoh dunio, nok royak, dunio ni, deh. Ha, ni nok royak kato, keadae kito hidup. Hanyo kito celek tak celek, seda tak seda kito hidup ni. Kito nok gi doh. Hari ni bahke oghe kayo-kayo tu ado doh, hok selenda tigo ado doh. Hok tigo selenda ado doh. Duk sipe nok gi doh, tak gerak doh. Dio kato gini, reboh baru ni, am apak dak apo doh. Oh, banyok rai dio. Beratuh-ratuh rai. Ha, ingak molek. Kalu bejaso denge akhirat, alhamdulillah. Tulah ye kito nok sekali, pokcik-pokcik. Sebab tu hari ni ingak molek. Ha, pitih duit kito, kito buleh cari, tapi kito dermo lah. Sebuleh-bulehnyo dale hidup kito. Kherak jariah sebagaimano Nabi bui jamine siap doh. Nabi sudoh bui jamine kepado kito doh. Bahawasonyo apo ye kito kherak, apo ye kito jariah tu, meme itu adolah, panggil tepak ye kito nok tupe di akhirat esok. Beno tu kito nak kerabat tu. Beno tu kito nak mintok tulung tu. Beno tu ake tulung kito. Kato gitu kak kito, sapu sangil lah. Ha, sapu sangil petang habu lah. Ha, tu nak oyak kato di akhirat esok. Tok soh biar kedebe lah. Tok soh biar royak lah. Mung jadi gapo di dunio, taring pak sekalipun. Oh, dah dunio ni baik kain yo, sepok oghe taring dah. Tak beraning, kedebe berapo lagi, wak kenak oghe, wak nyanyo oghe banyak mano. Bunuh oghe banyak mano, wak nyanyo kok oghe banyak mano, wak zoleng kok oghe banyak mano, ha, bertemung lamo. Ha ning Tuhe, Nabi dok oyak sedirik dah. Tadok doh, kito keno kembali kepado ugamo. Ugamo lah yang bersih, yang membersihkan kito, yang menyucikan kito, tadok doh. Kalau sapo dio tak kembali kepado ugamo, mako kito kecewolah selamo-lamo. Kecewo di akhirat, tidak ado hari kesudohe. Ha, tidak ado hari kesudohe bilo kito kecewo di akhirat esok. Ha, sebab tu lah keno cari kebahagioe di akhirat esok. Pendek kato, kito nok di hari ni, kito nok gi di sano. Ha ni Tuhe royak dah, laisa bainahu wa bainahu tarjumanun. Tidak ado di antaronyo, di antaro sore sakni tu, di kalenge kamu sakni tu. Ha, tu. Dan di antaro Allah Taala tarjumanun. Tado orang terjemah, tado orang caro, tado orang belo, tado penulung kito, nok oyak tu. Peguai kito tado. Di sini tak apo di dunio. Bilo kito duduk di mahkamah, bilo kito duduk di mahkamah di dunio ni, yo ado apo panggil, ado peguwe kito. Ado ทนาย kito. ทนาย kito tu dudok kecek wi ke kito. Kito royak-royak gapo dio, bilo masok di mahkamah, bilo kito mengadak tok haking, mako peguwe kito ake cerito satu persatu, satu persatu, kato kito ni gini, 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 begian, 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 begian. Kito ni benar, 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 benar. Dio pembelo kito. Tapi Nabi royak doh, di akhirat esok tadok peguwe. Tadok perantaraan, tadok oghe tengoh. Nah, tadok oghe tengoh. Ha, ni nok oyak tu. Pah tu Nabi kato pulo, "Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama." Ketiko tu yang kito dok di mahkamah Allah Taala tu, kito tengok sebelah kane kito. Paling tengok lek kane. Nabi kato, "Mung tak napok melaike apo yang kamu sediokan di dunio." Jadi mung tengok sebelah lek kane, mung tengok pahalo hok mung buat di dunio ni. Ha ni ibu, keno pehe molek ni hadih ni. Hadis ni hadis Bukhari, hadis Muslim dah. Hadis terbaik sekali, tertinggi sekali di segi siqah. Ha ni nak oyak, ibu-ibu takutlah. Nabi kato, mung tengok sebelah kane mung sakni tu, mung napoklah apo yang kamu sedio di hari ni. Hok kito dok cedek di dunio hari ni, gapo namo cik? Hok kito sedekoh jariah, buak gapo? Oh, tanoh dek dong 30 rai kito wi wak pondok. Oh, sano 10 rai kito wi buak tahfiz. Sano, tanoh kubur 3 rai kito wokah wak tanoh kubur. Sano kito wokah pulo tanoh kito, kebung kito 10 rai getoh tu. Oh, wi kepado masjid tu. Wak hasil lai masjid. Oh, dalam 50, dalam 60 rai tanoh kito, kito wak khairat sajo. Ha, hok tu kito tengok. Ha, ibadak kito, poso kito, semaye kito, zikir kito. Ha, segalo-galo kebaike kito, pehalo tu. Nabi kato, mung paling lek kane, mung napoklah pehalo-pehalo hok mung dok sedio di dunio dulu. Hok kito duk kacau di hari ni. Duk tunduk bengoh, tunduk bengoh, duk iling kepalo, mengatik-mengatik, berzikir segemuo, baco Quran segemuo, mengaji, belajar ugamo segemuo tu. Apo sajo kebaike, merupokan kebaike mu, mako mu napoklah, Nabi kato, duk sebeloh kane mu. Mako Nabi ado kato lagi, "Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama." Bilo mung tengok sebeloh lek kiri pulok, mung tak dak napok melaike apo yang kamu lakukan di dunio. Apo hok mu buat di dunio ni mu tengoklah sebeloh lek kiri. Bilo kito tengok sebeloh lek kiri, napok doso kito pulok hok kito buat di hari ni. Ha, ni ibu-ibu, ayah-ayah sidang penonton sekalian. Ni yang kito takut sekali ni. Ha, ni nok oyak tu mahkamah Allah Taala. Ado keno pecaro lagi kito. Buke kato mati lenyak, mati hile, dok gitu. Ha, buke gitu dok. Kito ni ake dikiro, ake ditanyo. Ni Tuhan sendiri ni. Ni Tuhe sendiri nak oyak, Nabi dah oyak. Tidak ado di antaro Allah Taala dengan kito, tidak ado perantaroe, tado orang tanyo. Tado kato malekat mai tanyo kito ke dok. Tuhe akan tanyo kito sore-sore, sekaro, sekaro, sekaro. Ha, kito mikir sediri nak jawak geno, nak jawak geno, nak jawak geno di hari ni. Ha, ni yang kito takuk di hari ni, alhamdulillah. Sebab tulah kito kembalilah. Ha, ambo berseru kepado ibu ayoh yang mano belung sedar diri lagi, hok duk baso hanelai lagi, hok duk baso bekeng lagi, hok duk baso kuwak lagi, hok duk baso lah apo sajolah diri kito duk baso hebak tu. Beradulah, beradulah, beradulah. Slow, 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 slow. Redo turunglah. Rendohlah dirimu, rendoh dirimu, rendoh dirimu. Cucurlah air matomu dengan taubat kepado Allah Taala. Bertaubatlah kamu kepado Allah Taala. Penuhlah air matomu menyesalkan apo yang kamu lakukan di hari ni. Jange, jange, jange. Sebab setengoh-setengoh ore, nok royak kato, bekeng, bekeng. Ha, bekeng di jale tok betul denge ugamo. Banyok sekali ore kito di hari ni. Ore kito hari ni banyok sekali, ore namonyo ore Isle, ore Melayu Isle. Nok royak banyok sekali tok betul denge re-re ugamo di hari ni, banyok sekali. Banyok sekali hari ni. Sapo dio nok menyedarkan kito, ibu-ibu, ayah-ayah? Sapo dio nok meledo kito? Sapo dio nok gerok kito? Sapo dio nok kato kito? Hari ni mikirlah, ning keadae ambo duk royak ni di akhirat esok. Ambo takut, ambo keno gi, ambo keno jawab. Tapi kepado saudara-saudari kito, sidang penutung, nok royak tu, hari ni kito samo-samo insaf diri kito. Kito baiklah diri kito, jadilah ore yang berjaso kepado ugamo di hari ni. Sapo yang ado harto banyok, lakukan kebaike kepado Allah Taala denge harto kito. Belanjolah ke jale yang baik. Ado tanoh kito kherak tanoh. Wi, ado tanoh kito, ore buko pondok. Ado tanoh kito ore wak, wi ore belajar Qure. Wi ore mengajar tahfiz, nok royak kato. Takdok doh. Ingat, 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 ingat. Bendo tulah yang ake menulung kito di akhirat lagi ake date. Dio tok beradu-radu doh. Jariah kito ni Nabi royak siap-siap doh. Ha, tok beradu-radu, nok royak tu. Apotah lagi kalu banyok tepak. Oh, ado lagi kito kherak utuk masjid. Ni nok royak kade-kade ore kito tok sedar, nok royak tu. Oh, ore nok tukar tanoh sejik tu tok bui, ado ore setengoh. Oh, nok ambik tanoh dio tepi sejik lah, nok buko sikit, sejik ni sepik lajok. Nok bui, nok beli tanoh lain, nok tukar, tokseh. Royak tu, ado setengoh ore dio tok pehe, dio tok pehe. Dio gamak dio tok mati. Dio gamak ke nasi, apo ni, nasi air di akhirat esok. Dio gamak ke bubur kace bekali. Ha, di akhirat esok. Ingat molek, ingat molek. Kito kalu ore nok wak sejik nok gapo, ore nok tukar, buke gapo dok. Kito keno bagilah doh. Supo ore nok mitok jale jugo. Nok mitok jale dale tanoh kito, nok lakoh gi kebun demo, kito keno bui. Kito keno buko pagar kito tu. Wi demo lalu. Kerano bendo tulah ake menulung kito di akhirat esok. Ning Isle mengajarkan umat supayo jadi kebaike. Dale diri tu baik doh, buatlah kebaike pulok. Ha, tu. Nok royak tu, tulah Nabi berkato, "Khairun nas man yanfa'u linnas, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusio tu ore yang Tuhe wi panje umur dio serto baik amale dio. Ha, ni Nabi dio royak sendiri doh. Sabit kato nok masuk syurgo Allah Taala ni ore yang lemoh lembut sekali. Ore yang suko berbukti baik kepado ore lain. Ore yang suko berbuat baik kepado ore lain, nok royak tu. Isle ni mengajarkan, takdok doh ore, takdok hidup dunio, nok royak, takdok doh. Ha, ni nok royak tu, Isle royak. Tu Nabi kato lagi, "Wa yanzuru baina yadaihi fala yara illan nar." Ado so lagi Nabi kato. Ha, tu. Nabi kato mung tidok tengok di depe mung tu melainke nerako, Nabi kato. Mulo-mulonyo Nabi kato keno, bilo kito duk mahkamah Allah Taala, Tuhe ake tanyo kito, tengok belek kane, napok pahalo kito. Tengok lek kiri, napok doso kito. Tengok lek depe, napok nerako. Ni Nabi royak. Tengok lek depe, jengok lek depe, oh, nerako. Ha, nerako. Tilqa'a wajh. Duk depe muko kito. Duk depe kito. Tengok napok nerako. Tengok lek kane, napok pahalo. Tengok lek kiri, napok doso. Tengok lek depe, oh, nerako. Ha, ning nok royak tu, di tepak mahkamah Allah Taala ning rupo lagi ake date. Nerako duk depe mato kito, nok royak kato. Ha, tu. Mako Nabi kato keno, "Fattaqun nar." Takutlah kamu ake nerako, Nabi kato. Doh aku royak gitu, doh duk depe mu tu nerako, mu takutlah ke nerako tu. Maksud apo? Maksudnyo kito satu hari ake sapa, ake jadi seperti demikie itu. Kito ake jadi gitu. Ha, kito ake jadi gitu. Mako Nabi kato takutlah. Bilo tu? Di hari ning. Buke di hari esok dok, tapi Nabi doh royak dale hadis dio doh. Ning keadae kito lagi ake date. Bilo kito berado di mahkamah Allah Taala, ning keadae. Kane kito apo ni pahalo, kiri kito ni doso, depe kito tu nerako. Mako Nabi kato, takutlah. Takut di hari ning, belum pado mati ni. So, takut di hari ning. Kerano setiap individu, setiap manusio, ambo, demo, setiap ore ni, iolah keno keadae begitu lagi ake date. Nok lari tok leh. Sebab tu Nabi kato, takutlah ko nerako tu. Sapa tanggo mano Nabi takut tu? Walau bisyiqqi tamratin, walau denge sebeloh, walau denge sedekoh sebeloh buoh tama sekalipun. Allah, tengok Nabi tengok. Kinayoh daripado sikit harto kito, pemberie kito, buatlah walaupun sikit kebajike kito. Tu mak berarti suruh takut kepado nerako. Ha, suruh takut pado nerako berarti walaupun sebeloh buoh tama pun sedekoh lah, bui lah ko ore, nok oyak kato. Pah sebeloh buoh tama takdok doh lah, deh. Ha, cubo kito bayangke mace mano buoh tama sebute. Bagaimano buoh tama sebiji ni? Sebute buoh tama ni beloh duo. Ha, aku sedekoh, mung ambik, aku sebeloh. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, sedekoh mung. Tu Nabi nok oyak kato, suruh kito ni sedekoh. Suruh kito ni bagi buat kebaike walaupun sikit. Ha, tu nok oyak kato Nabi suruh jago-jago, takutlah kepado nerako. Ha, Nabi kato depe kito nerako doh. Mano hasile daripado timbange kito hok lek kane, hok lek kiri ni gak, siaplah. Kalu gi berat lek nerako, terjun ko nerako duk depe doh. Nerako duk depe doh. Takdok wak gapo namo lagi. Klup, lalu lah. Ha, ni yang kito takut, ibu-ibu, ayoh-ayoh, side menonton sekalie. Ha, ni keadae male ni yang ambo buleh cerito sikit sebanyok. Sebelum kito nok masuk ke hadis, apo ni, iaitu alamat kiamat. Ha, tu ingat sebagai peringate diri ambo dan jugo keluargo ambo dan jugo sobat-sobat ambo dan jugo kepado side penonton sekalie, umat Isle seluruhnyo, yang samo-samo kito tonton, samo-samo kito mengingati. Itu sebagai peringate ataupun fazakkir fa innaz zikra tanfa'ul mu'minin. Bui peringate samo-samo kito, semogo peringate itu menjadi nafaat kepado ore mukmin, ore mukmin, ore mukmin. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, itulah di antaro yang mano ambo buleh cerito sikit sebanyok di male ni. Ambo raso penting sekali titik kesedare kito. Titik kesedare kito di hari ni amat penting sekali. Kerano kito hidup di dunio ni tanpo kesedare, neh, tanpo kesedare. Kito hidup dunio ni tok seda. Tok kaba. Tu bahaso kapung kato. Ore hidup dale dunio ni tok kaba gak. Oh, mari tinih dio tok kaba gak. Ha, tu gak. Piyo nok kaba kito. Ha, tu panggil mengingati, mengingati. Ha, mengingati supayo nok wi seda. Apo seda? Nok wi ledo, nok wi kaba. Kocok-kocok taweh, demo duk mano loni, nok gi mano demo ni. Cukup lagi bekale nok gi ni? Ha, tu. Ha, cukup lagi bekale kito nok gi ni? Kito nok belaya ni. Demo duk ralik gapo lagi? Demo duk ralik gapo lagi? Napok hube puteh doh. Napok gigi pun tok banyok urat doh. Duk wak gapo namo lagi? Ha, geno duk main tok molek lagi ni. Lagu mano ni? Duk main haye belago lagi ke? Ha, duk main bejudi lagi ke? Ha, duk main bendo tok molek lagi ke? Ha, duk main kecung lagi ke? Ha, duk menego tok molek lagi ke? Ha, ni kito bakak ledo lah. Piyo nok royak kito, piyo nok royak kito. Ha, ni ambo wi peringate, wi peringate pado kito takdok doh. Kito hidup di akhir zame ni susoh sekali nok royak. Susoh, susoh nok hidup. Sapa nok make pun susoh, nok hidup pun susoh. Susoh belako. Sapa nok letok diri pun susoh. Takdok aroh nok letok diri lagu mano. Neh. Ha, kalu politik, politik cema. Politik, politik cema, nok oyak tu. Ikutlah gapo namo. Susoh belako soklah kato. Ha, sapa nok make minum pun cema. Banyok-banyok bendo yang tok cucinyo dale harto bendo kito. Kade-kade make bendo hare. Demo jamu bendo hare. Ha, bendo hasile daripado bendo hare. Duit tu, duit ni. Ha, hasile tu, hasile ni, nok oyak kato. Banyok sekali kito berjebok di dale apo? Terjebok di dale bendo mungkar, bendo yang tok diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ni bendo keno soal belako. Bendo keno soal belako ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok oyak kato. Ni hadis Bukhari, hadis Muslim ambo duk cerito ni, nok oyak kato. Ha, ni. Itulah lebih kure. Mako kito mari denga hadis yang riwayat oleh Ali ibnu Abi Talib radhiyallahu anhu, iaitu sepupu Nabi dan jugo menatu Nabi. Ali, panggil suami, apo ni, anok Nabi kito situ, apo ni, panggil anok Nabi Fatimoh. Anok Nabi Fatimoh, anok perempue Nabi, Fatimoh. Yang mano dio tu meninggal selepah pado Nabi 6 bule, 6 bule, 6 bule. Kerano dio hari mati Nabi ni dio menangih. Ha, belum Nabi nok mati sat ni. Bilo belum nok mati, belum Nabi nok mati tu dio menangih, dio teriok. Dio teriyok, dio tahu kato ayoh dio ni berakhir doh. Apo ni, nok meninggal dunio doh. Dio teriyok, teriyok. Sehinggo Nabi tu lare dio. Fatimoh, tak soh dok teriyok lah mung. Ayoh ni, mung teriyok secaro mano sekalipun tak leh tebuh nyawo ayoh ni. Tak leh tebuh nyawo ayoh. Mu teriyok lah lamo mano sekalipun, tetak ajal ayoh ni ake meninggal dunio. Senyak lah, senyak lah Fatimoh. Beradu, beradu, beradu. Fatimoh pun beradu teriyok dio. Ha, Fatimoh beradu teriyok dio. Bilo sudoh beradu siak, Nabi bisik ngan Fatimoh, panggil Fatimoh mari masuk dekak. Ha, Nabi bisik Fatimoh, Fatimoh lah ake meninggal selepah pado ayoh. Ha, Fatimoh lah ake meninggal selepah pado ayoh di kalange keluargo kito. Ha, dale keluargo kito ni, selepah pado ayoh ni tak dok ore nok seli celoh ni, tak dok doh. Fatimoh lah ake ikuti ayohnyo. Fatimoh bilo denga Rasulullah royak gitu, Allah, Fatimoh suko pulok, tak dok menangih pulok. Denga ayoh dio royak tu nok mati ni suko. Allah, tak dok kenaling dok. Selepah Nabi wafak, selepah Nabi mati, mako Fatimoh pun ikuti menyusul lah. Apo panggil, kematiannyo, wafak lah, apo, mati lah pulok Fatimohnyo. Mati Fatimoh, nok royak kato, 6 bule di antaro Nabi meninggal denge Fatimoh nok meninggal sak ni tu. Ha, ni puteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tercinto. Nok royak kato, isteri iaitu Sayyidina Ali. Ali dio ambek anok sepupu dio buak isteri. Kerano Ali dipero. Ali ni dipero maso Nabi duk ngan Khadijoh lagi. Warih Khadijoh Zaid bin Harisah. Nabi kito ambek Ali mari pero, duo ore jate semuo mari. Ha, tu nok royak tu. Duk dale rumoh Rasulullah dok pero maso Khadijoh lagi. Jadi, apo ni, Sayyidina Ali ni 10 tahun umor dio Nabi ambek. Maso dio umor 10 tahun, ambek Ali mari duk pero. Kerano Nabi kito sendiri tu ayoh Ali pero. Ambek di umor 8 tahun sapa ke 50 tahun. Ambek di umor 8 tahun. Pero Nabi dan jago Nabi. Sapa ke Nabi umor 50 tahun dio meninggal Abu Talib, nok royak kato. Mako Nabi pero Sayyidina Ali sak ni, ambek umor Ali 10 tahun lagi. Ha ni ayoh-ayoh, ibu-ibu, nok royak kato, tengok Rasulullah, come hidup dio, nok royak. Ha, sebagai contoh dan telade kepado kito, nok royak kato. Neh, ha, tu caro ore susoh, nok royak tu. Kerano dio susoh. Kerano Nabi kito ni pun panggil yatim piatu. Yatim piatu Nabi kito. Tak dok ibu, tak dok ayoh, nok royak. Tak dok. Tak dok tok cek, tak dok piyo doh. Duk ngan pok nake, duk ngan pok saudaro. Pok saudaro lah. Ha, jago dio, pero dio, wi make ke dio, wi minung ke dio, wi pakaie ke dio, dan jago pulok. Kiro bini ngan Khadijoh pulok. Kiro kerijo ngan Khadijoh pulok. Nok royak tu, sapa ke umor Nabi kito 50 tahun, Nabi kito 50, mako meninggal lah Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib. Allahu Akbar, tengok. Baik, Ali ni dio ado cerito satu hadis. Ali kato keno, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi ado bersabdo, Nabi bersabdo, Nabi berkato, "إذا فعلت أمتي 15 خصلة." Apobilo lakulah umakku, apobilo umakku tu buak, apobilo umakku ni berbuak 15 خصلة, ake 50 pekaro, ake 15 pekaro. Nabi kato apobilo umakku ni gi buak bendo ni, bendo 15 pekaro ni. Ha, tu bahaso kampung kito, nok yo mudoh reti, pok cik pok ngoh. Ha, nok yo mudoh reti. Nabi kato apobilo umakku gi buak 15 pekaro ni, kito tak royak lagi. Hok duk lepah pado ni. Apo kalu buak 15 pekaro ni? Nabi kato, "حل بها البلاء." Nescayo segero lah uleh balonyo. Nescayo segero lah dengannyo, denge ini sebab ni, buak 15 pekaro ni. البلاء, uleh balo. Balo segero. Yakni kito panggil balo turung lah. Ha, jupo denge balo lah, jupo denge balo lah. Ha ni Nabi ado royak. Nabi ado royak dale hadis, nok royak tu. 15 pekaro. 15 pekaro. Jadi bendo 15 pekaro ni mendatangke balo. Mendatangke balo, bowok balo. 15 pekaro ni jadi balo. 15 pekaro ni mendatangke balo. 15 pekaro ni jadi balo. Bahaso kampung kito gitulah. Sapo dio buak 15 pekaro ni, jadi balo, jadi balo, jadi balo, balo, balo. Balo mari selalu doh. Ha, tu kito kecek kampong mudoh lagu tu lah. Nabi kato sapo dio bilo umatku ni? Sapo dio umat dio? Puok kito ni lah. Maso kito ni kito. Maso sohabat dulu sohabat. Maso tabi'in, tabi'in. Maso tabi' tabi'in, tabi' tabi'in. Maso ulamo pulok awal-awal, apo ni, ulamo dulu, ulamo. Hari ni kito sendirilah. Seluruh umat Isle hari ni, mano umat Nabi Muhammad belako lah. Ha, tu nok oyak tu. Bilo buat 15 perkaro ni. Ni Nabi tinggal nok oyak tu. Ha, tu. Mako bilo sapo dio buat, kalu ambo pun ambo, kalu demo pun demo nok oyak tu. Tak dok kiro lah, 15 perkaro ni. Nabi royak doh, halla bihal bala'u. Nescayo segerolah oleh balo. Denge sebab 15 perkaro ni. Gapo namo hok Nabi royak mulo-mulo? Ha, nok bile satu persatu. Ha, tu. Yang pertamo Nabi royak al-maghnamu, iza kanal maghnamu duwalan. Apobilo adolah harto tengoh. Harto tengoh, kito panggil baso kampong itulah harto tengoh. Duwalan. Duwalan ni makno musing. Beredar. Musing kepado ore-ore yang tertentu sajo. Ha, kalu tengok dale hadis tu gitulah syaroh dio. Jadi apobilo harto tengoh sakni tu, sedangke harto tengoh ni keno tahu, keno tahu belako. Keno tahu belako. Kalu ahli kapong, ahli kapong keno tahu belako. Tak leh harto tengoh ni dok susuk-susuk, tak buleh. Ha ni nok oyak ni. Pado ore hok dok caro harto tengoh tu. Ha, kade-kade kito tak tahu. Ni nok oyak wi nyato, nok oyak wi nyato ni, ambo nok oyak ni. Ha, tu. Bak tepakat denga belako. Harto tengoh. Mako harto tengoh hari ni dok mano? Ado kalo dok di masjid, ado kalo dok di tadika, ado kalo dok sakut paut denge tanoh kubo, denge kubo, denge balasoh, denge gapo, tak dok kiro doh. Apo panggil harto tengoh? Harto hok Allah Taala. Buke harto milik sore dok. Ha, merupoke duit ko, merupoke harto ko, tak dok kiro lah. Mako Nabi kato apobilo harto tengoh sakni tu beredar di ore-ore tertentu, dok musing kepado ore-ore tertentu sajo. Ore rama tak tahu. Contohnyo nok gemano? Ni royak. Ni misal dio, ni napok molek. Denga molek, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ha, tok-tok semuo ingat molek ni. Harto tengoh, harto masjid ko, harto balasoh ko, harto kubo ko, harto tadika ko, kito keno istihar wi ore rama tepakat denga belako. Kalu duit kito royak, sekare loning duit ado banyok ning lagi. Duit seremonyo kito wak make baru ni cari khairat jariah dapat banyok sekie, sekie, sekie. Kito doh buatnyo habih doh sekie, sekie, sekie. Ado laginyo sekie, sekie, sekie. Ning tando dan jugo sebagai alase, sebagai dalil ning, tando-tando nok oyak. Ha, nombor akaun bank kito ko, neh, nombor ธนาคาร kito ko, hok kito dok jago, keno wi cerah belako. Sebab tu kalu buleh, kalu di kampong kito ni hari Jemaat. Sebelum tok khotib nok naik mimbar baco khutboh tu, ore hok dok jago pitih duit harto tengoh sakni tu keno istihar. Jange dok tahu ke puok dio yo. Tok ime tahu, tok khotib tahu, tok bila tahu. Ha, tok siok tahu ke dok tahu. Ore lain tak dok tahu. Ha, ni siap mari balo doh, Nabi royak doh. Hari ni kito dok gege hari ni di kapong buku ning. Hok ambo dok cek tengoknyo, hari ni tak dok buku lain. Kalu bunyi gege lah kapong mano, buku ning yo. Buku ning yo. Pah ado jugo hok setengoh-setengoh kapong, dio pihok ore nok letok bendo hok nok pege tengok, Allah, pakat nok jadilah. Pakat nok jadi, nok jadi, nok jadi. Sapa baloh dale kapong. Ha, pakat nok jadi, nok pege. Nok pege. Pege setar, selerok doh. Ha, banyok hok jadi gelap harto tengoh. Ha, ni buleh ambo royak ni. Ni hadis Nabi royak doh, 1400 tahun doh Nabi royak. Kapong mano, ore mano, kalu buat mace ning, balo mari selalu doh. Pah hari ni dok gege, tak balo lagi. Mung tudoh kato dio tu make duit sejid, hok tu make duit balasoh, duit tadika, habih licing, dok mano, habih licing doh. Oh, dok mano doh. Oh, duit kebun hok sejid tu dok mano, habih licing. Walau kito tak make sekalipun, tapi tudoh he, sakni tu dio mari. Ha ni merupoke balo. Merupoke. Sebab apo tu? Sebab kito tak istihar wi, tak umumke kepado masyarakat, masyarakat wi denga. Ahli kampong denga. Jadi tak jelah. Bilo tak jelah situlah balo tu ake mari. Balo apo tu? Balo tuduhe, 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 tuduhe. Mace-mace lah, mace-mace. Apotoh lagi kalu hok make betul-betul. Hok make duit tengoh betul-betul. Tai duit sejik. Oh, duit sejik tok leh kelipa, duit sejik tok leh kelipa, duit sejik. Kaba-kaba ghaik. Tok ghaik habih, ghaik sikik-sikik jo. Pakak duk behe sikik-sikik, nok oyak. Kade-kade duit tadika habih licing, tahu ke mano toh. Puluh-puluh ghibu ghaik, tahu duk mano toh. Ha, dio tu pege, musing dio tu pege, ha, ghaik. Ha, letok oghe lain pulo, ha, tok cokeh, tok tubik doh hok nung. Hok dio nung gitu, berapo lagi tok cukup, berapo puluh ghibu lagi tok cukup. Tok naik doh, duk mano baghu tok tahu doh, tok tahu, tok tahu penunggu duk mano doh. Mace-mace haghi ni nok oyak tu. Ning lah balo, balo, balo. Ingak molek, khususnyo kepado tok-tok. Kepado tok-tok dale kapung, ingak molek. Sebagai peringate, hok hadih Nabi ghoyak. Meme Nabi ghoyak doh. Tapi kalu tok baco hadih ni, kito tok tahu hakikat sebenar. Tok tahu kato bendo duk belaku haghi-haghi doh haghi ni tepak kito. Lumak doh. Musuh doh. Sapa nok betaki, nok begocoh, nok begomo habih doh. Baloh buku duit tengoh, nok oyak tu. Samo-samo tok jauh. Ha, hok ning pun susuk puca. Hok ning pun tok cokeh, tok tubik. Oh, banyok, banyok. Kerano apo? Kerano kejahile kito haghi ni. Tok reti nok jadi. Tok amanoh nok jadi. Ha, ni nok oyak. Habih tu Nabi kato, apobilo buak umak, iza fa'alat ummati, apobilo laku oleh umakku, apobilo buak oleh umakku. Ha, ni nok oyak tu. Ha, balo maghi lah doh, balo. Balo banyok lah doh, banyok lah doh. Haghi ni duk musuh tu lah dale kapung hok besa sekali, nok oyak tu. Buleh dikatoke kebanyoke. Ha, kebanyokenyo hok tu lah duk gege dale kapung. Duit sejik, duit tadika. Nok oyak tu. Pah tu ambo nok tamboh so lagi nyo, haghi ning kito tengok nyo. Neh, ha, buke kato duit tengoh sajo dok. Kito nok mitok kepado tok-tok kito di haghi ning. Oghe hok jadi tok tu. Ha, oghe hok jadi tok di haghi ni, tok ime, tok khotik, tok bila, คณะกรรมการ, tok nebe, tok kemene, tok nok kigho doh jadi tok-tok ni. Maksudnyo oghe yang bertanggungjawab denge Tuhe. Buke denge masyarakat sajo, denge Tuhe. Buke denge kerajae sajo dok, denge Allah. Mako disoal dan ditanyo lagi ke date. Ingak molek haghi ni. Khususnyo kito keno molek anok rakyak kito dale kapung. Ha, tok-tok haghi ni nok oyak kato keno bangun, keno celek, keno tengok. Jange sekada kato nok jadi. Ingak ko dok dulu tekoh nok jadi tu sanggup belako. Peghase kato buleh wak belako. Tapi doh jadi doh, ko duk here supo aye ngere. Supo aye ngere. Kade-kade semaye pun tadok gi sejik, oghe makmum jo duk wak caro, tadok, tok tahu gi mano. Tok soh kato nok caghi oghe mengaja di masjid. Tok soh kato nok caghi oghe ceramoh di masjid. Tok soh kato nok wak รายการ tu, รายการ ugamo tu, รายการ ugamo, tak ado, tak ado. Ko duduk. Kalu jenih baso kayu getoh tu bekulak lah, naik kulak. Buleh oghe kutik goreng doh. Duk sajo, duk wak gapo, duk wak gapo. Cu pike gatek, wi anok makmum kito buleh mengaji gatek, belaja gatek. Ha, jange duk ukur nge kito. Kade-kade kito ni, oh, ngaji, ku tahu doh. Nung anok makmum mung duk buto huruh lagi nung. Mung nok ambik pio, nok wak lagu mano. Usaho lah kito jadi tok ime. Kito jadi tok ime, tok khotik, tok bila, keno betegok di depe, nok oyak. Tok nebe, tok kemene, supo tu jugo. Buke nok jago hok kerajae dok, hok Allah Taala keno jago jugo. Kerano kito ra'in. Kito ni tue. Kito ni penjago. Ha, wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih. Tiak-tiak tok sak ni tu ake bertanggungjawab denge anok rakyak dio. Tu hadih Nabi ghoyak doh. Bertanggungjawab tu, bertanggungjawab. Ha, keno รับผิดชอบ.